Zofate zinga hnam peng pakhat Darlong aṭanga lo kal, helaiah hian lo ding rawh se. Amah hi Joseph-a a ni. A chhut zawkah hian aw. Chuan he lam aṭangin Hmar Civil aṭangin. Lai Civil aṭangin. Mizo hian, Mara aṭangin, thlang leh chhakin in ding chhuak dawn nia aw. Chumi zawh chuan Paite community aṭangin, Thadou community aṭangin kha in hmuh thla la thei khan thla la zung zung ula. In hmeh kan nei lo, tiraw. Aw. Tan deuh, tlem in rawn ding khawm deuh deuh ula. Hmar community aṭangin Daisy Khawbung, zaithiam larsa a ni a, helaiah hian lo, kha lamah khan kan lo kal ni, a kan lo kal ni. Aw, a theih chuan hetah lo chho tur aw, kha lai khan kan ni. Aw. Hetah hi. Aw, Daisy Khawbung hi album te, Hmar album te, Mizo hla te pawh a siam a, tin Sap hla te pawh a nei a ni. Tin hmun hrang hrangah, Australia-ah te, USA-ah te leh Thailand-ah te pawh zai rawngbawlin a zin kual tawh a. Pathian faka a sak hi nuam a tih ber zinga mi a ni a. Zanin hian a hmel kan han hmu thei hi kan lawm a ni. Salam mai teh. Tunah trophy kha kan nei asin, min han hman sak zel se. Pu Dina hian hlan che a dik zawkin ka hria, chuvangin kan lo chhawk zawk mai teh ang. Kut beng zel ang, kut ben kha uar viau teh ang zanin chu. Daisy Khawbung a ni. Kan lawm e. Thadou Kuki aṭangin KG Helun. Thukai takin rawn phei ve leh se. Thukin a hei tlem lam hawm deuhah hian rawn phei sela ṭha ang aw. Helai deuhah hian, tah deuh khan. Kan hlan ve leh nghal a, a nih kha comment tur te awm em? Manipur leh a chhehvelah chuan Kuki leh Hmar, Paite zinga zaithiam lar a ni a, zaninah Mizoram a lo thleng thei hi kan lawm em em, kan welcome che a ni. I zai hi tun hma kan lo hriat tawh sa kha a nia. Civil Award i dawng hi kan lawm a, hei hi Zofate inpumkhat nan i vawng zel dawn nia. Kan lawm e. Tunah Paite community aṭangin Pi Biaksang rawn kal ve leh sela. Ani hi Paite community bakah heng Phulchat, oh sorry, Lamka leh a chhehvela kan zaithiam hriat lar a ni a. A palian ang bawk hian a aw pawh a lian a ni a. Nakinah an la zai dawn a ni. Tuk tuk leh zan an zai ṭan ang. He trophy hi i en chang apiangin Mizo hnam, Zofate inpumkhatna avanga dawng i ni tih hi i hriatpui dawn nia. Kan lawm e. Lai Idol kan nei, zaninah hian Lai Idol 2014 a ni a, B. Lalthathinsangi, Lalthathinsangi. Ani hi comment kan han pe ve leh ang e. Idol-a an thlan kum te khan, hmelṭha bawk si, zaithiam bawk si tia kan sawi buai buai kha i ni a. Vawiinah Lelte Award platform-ah ngei he trophy hi dawng theia i awm hi kan lawmpui em em che a. Zofate tan Lai hnam aiawh i nihna angin theihtawpin ṭang chho zel la, he trophy hian i en apiangin hnam inpumkhatna lo keng tel zel rawh se. Kan lawm e. Tunah Mara Idol kan nei ve leh a, ani hi 2021 khan a nia, Jessica hi lo phei ve leh sela. Uar takin kut kha lo beng zel ang. Aw, zaninah Jessica hmel ka hmu ta a, ka lawm khawp mai. Aw, mawi tak a ni. Mara hla ni lovin Mizo hla pawh a thiam zawk emaw tih turin a awm a. Moonlight Award-a kan thawhpui Pu Jeffrey Khara-n ani hi a rawn phawrh chhuah a ni a, a hma aṭanga ka lo hriat tawh leh Mara hla mawi tak tak a sak te, Mizo hla a sak te aṭangin a hmel kan hmu chak tawh. Zaninah i hmel kan hmu thei hi kan lawm a, i lo kal thei hi kan lawm che a. He trophy hi thlir apiangin kan hnam inpumkhatna, Mizo hnam inpumkhatna, Zofate inpumkhatna atan i lo hmang ṭhin dawn nia. Kan lawm che. Hello. Aw. Joseph Darlong. Ani hi Tripura aṭanga lo kal a ni a, Darlong hnam, Mizo hnahthlak zinga mi a niin zaithiam tak a ni a. Zofa Lelte tih Pu Zaithlawnna leh a hoten an buatsaihah khan top 10-ah a rawn lang tawh a. In lo hmu nualin ka ring a, khulama kan aiawh ten, Pu K. Lalchauliana leh a pawl ten he award dawng tura an rawn thlan a ni a. Zaninah hian a hmel kan hmu thei hi kan lawm em em a, Zofate tan nasa lehzualin, Tripura-a kan unau zawng zawng te tan hma la turin, i aw mawi tak hmang hian hma la turin kan sawm che a ni. Tikhan hei hi i en apiangin Mizo hnam kan inpumkhatna i hre chhuak ang a, theihtawpin Zofate inpumkhatna tan hma la turin kan sawm nawn leh che a ni. Kan lawm e. Kan lawm e. Kan chief organizer kha lo la ding chhunzawm sela, kan Civil Award dawngtute in chungah kan lawm e. Hei thleng in rawn thleng a, Aizawlah nuam taka in khual kan beisei.